Ters ha. Eka, ama hol esen zare. Allah Allah. Ha. Zare emi müdür ve ez bi ama bitti ne kadar. En doğru, ha. Çekemedi. Ha. Ha. Haydi. Haydi. Haydi bir şey. Aha, bezi. Winî. Tamam, hadi. Yani bermek. Bu keke ne olur şey. Avar bir, avar bir. Avar bir, avar bir. Ha ha ha, keki o xiyar tereke. Keke, keke, en peti serê şey olmuş, ne? La weydi bu taraf. Wala Allah. Mi birinci guet, bir guet ha. Raşt ha. Birinci zare mi guet ya Rahmo yeni kere yi birinci guet. İkinci mi guet. Çi hutmat omi, çi oniya ci seke. Weydi. Raka sere gina, ero her ruaj yenti ha. Raşt ha. Ya pe, ha, yo, em dem hot heşt tên yên. Yên xiyar wênî, yên şên ro, tira ve tarım il müdürü yeno, şef yenî. Ha, keyfî pê bacino, yen tuna pê bacino çi. Keyfîn te yen. To, to, to yên ha, onê tira bu. Kime epa in ya. Ve İslam Bey çi önü zaf ermena. Yo, gurbet et. Gurbet et, men kedi. Xiyar var. Var, yok, ben, bak. Wetirî wo. Gurintî gen. Eka veng iz gen. Allah Allah. Ti girdi weş a la veng iz gere biyer ki. Ala, hol. Bak, wela acayip Cafer piyori gurintî guedine. Qisê ma piyori gen. Ma qisê kerdî, wah kerdî a. O vete qisê bikeyin. Ma qisê kerdî, o Cafer yine ermi kerdî a. Cafer kom ha? Mîr mezelon keke. Bebe se masal. Wextî mezel viraştî. Yapışon. Mesela bitiya. Mezel viraştî Cafer zê. Ha, en iste ber ha. Bebe se masal. Ebi kom? Se masal ma wen ya. Tamam. Ene yeni böyle. En bacı ne yeni? Bacı. Ene yeni. Feqet en xiyar mi koy pe parok bat takım yi. Yeni dami mi al, mi naru, mi niz, mi çi ker, mi vêş na. Ha. Yema keke, ma ka uca ve miyon vene. Ana va veng iz. Emser miyon mu, ne? Veng lo gen xo ra. Gen. Evet. Allah Allah. Wala bu asa çiniyon mu. Koya xayri gur. Çıkır gurat. Eka ma zehîn ver daha onem dun, tarim marim çi ne hutmat var. Onem dun ma. Azat, şimdi fotoğraf çek. Canlı görüntü çekiyorum, canlı görüntü. Canlı görüntü. Allah. Canlı görüntü gen, he.